Pamirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa ai, ini apa ngarannya, aku nih hendak memberitahu pamirsa ai. Kita ngini sebagai apa ngarannya, sebagai lakian tuh kita harus berkuasa di rumah tangga ngini, kaya itu nah. Jadi buhanmu jangan apa ngarannya, jangan dijajah. Laki-laki ini kada boleh dijajah lawan binian. Kita harus kuat, strong. Kita nang memimpin kaya itu nah. Nah, bini-bini ngintu harus tunduk lawan kita. Ya, napa nang kita suruh harus tu pang, jangan kada. Nah, kaya itu pemirsa ai. Ngintu bisa apa ngarannya, leh, kita melakukan semuanya ngintu demi kau. Itu ya kan nang kusuruh tadi. Hah? Sudah kah nang kusuruh tadi? Apanya? Gawianmu nang kusuruh tadi hudah kah? Gawiannya mana ngini? Hah? Manabas rumput. Udah, tebas, tebas surang sana. Ini suruh-suruh, tebas surang situ. Kupiku mana? Hah? Nyuruh-nyuruh laki ini bika. Nah, ini tuh pemirsa, kita itu harus apa ngarannya memberi pelajaran lawan bini-bini ngini. Kaya ini baik. Apalagi yang disuruh? Hah? Apalagi yang disuruh? Ini ya. Nah, apalagi disuruh? Aku apa ngarannya, ke pasar jin sana dah. Nukar makan kah nyapa kah? Aku belum makan lagi. Kada si ciling-ciling. Wih, ciling-ciling gitu. Kada ada nah. Aku bekijim nah. Pemirsa, yang ini pemirsa ai. Kita sana dah, aku lagi memandiri pemirsa ini. Ini dulu aku pilih sini. Hendak ke situ. Tukar wadai. Nah, itu pemirsa ai kita. Tapi jangan kita terlalu sarik jua lawan bini. Kita didik ya. Sekira kita nih menjadi pemimpin kaya itu nah. Jangan kita dijajah, kita lamah. Ai, nyapa lakian lamah, binian, jangan gitu. Kita gitu lawan bini itu harus kita didik. Eh, eh, sini, ke sini, ke sini. Nih, sini nih. Sudah kah beres kah semuanya? Sudah. Hah? Sudah. Sudah? Heeh, seberitaan sudah kugawe. Apa yang kau suruh sudah kugawe. Nah, ya kaya itu baik. Jangan lagi menganu lah. Muntung tu dijaga. Heeh, kujaga muntungku. Ya, menyarik-nyarik laki kada boleh. Inggih. Dengar kah? Inggih. Tuh kopi. Hah? Kopi. Ini nyaman kaya ini dah. Dah, tulak dari sini lah. Aku mau anu mau pemirsa. Nah, pemirsa ai, nang ini sebagai contohnya kita lah apa ngarannya, menjadi suami nang menteladani gitu nah. Jadi kita harus mendidik gitu. Kenapa di sini? Tulak dia. Mendampingi istri itu mendampingi suami. Aku kada anu, kada usah mendampingi, aku mamandiri pemirsa. Kada papa. Hah? Kada papa aku. Oh, udah. Kada papa. Ya aku ini saja dah. Aku mamandiri buhannya nah. Ya, jangan kada masih kiri pada ini deh. Heeh. Ya kaya itu. Kaya itu baik itu. Cak mulai bahari kaya itu. Mulai bahari ini baik. Jangan wani-wani, aur aku disalahkan, aku setumat salah, salah tarus gini. Nah, itu pemirsa, ini tuh dulu pemirsa. Demi ini, demi ini kita nih harus belajar karena kita apa ngarannya gitu tadi pang, menjaga keutuhan rumah tangga. Itu nah, sekira kita kawa Sudah, mati dah, mati dah. Hah? Mati dah. Belum. Sudah. Belum. Sudah. Buhannya belum mama. Sudah. Kenapa masuk buah dulu orang kena pang? Aku handak mau tutorial. Kalawasan. Cepati sudah, mayu dah, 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 dah. Aku handak mau tutorial. Kadada tutorial, cepati dah. Sudah tuntung ngini. Itu pang, hanyar berapa menit? Inya sekira buhannya tahu kita nih laki-laki harus mendidik istri, kita jangan dijajah gitu nah. Dimati isu di jeko. Bila jui. Iya.